Hallelujah. Enaaj music department ro an church in ilo Kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Anij ilo juon happy gospel. Tōpar ke kabbokbok Anij kōn an eṃṃan im eṃṃan eo kōjwōj ṃōk bar tōpar gospel in. Im meñe utiñak im aolep kōj rej itok wiik in laḷ, ak jej kaṃṃoolol Anij bwe Sunday otemjej ke ej gospel. Im eṃōj ad jino. Amen? Amen. Im ij kaṃṃoolol Anij kōn an maroñ bar dāpij baaṃle ñan gospel in. Jejeḷā ke elōñ ro rejjab tōpar gospel in. Im juon iiō, jejjab jeḷā ta in iiō in tok im juon ej bōktok. Ak ikōṇaan koba baaṃle eo ñan aō aolep kaṃṃoolol Anij. Kōnke kōmij jab jeḷā kōmānij ke ippān doon ilo iiō in tok ilo gospel in. Im enaaj bōk tape record in ilo ad witness e im barāinwōt eḷapḷọk ilo an Anij. Rej loltak im lo ta in, ta kein me kōmij pād kaki. Im elōñ aṃ aikuj, āinwōt juon iien kwaḷọk aikuj. Ak ikōṇaan appreciate eḷap jidik iien in ñan ameañ tok im aolep kaṃṃoolol Anij kōn gospel in. Im kile chairman in kōṇaan kōtḷọk iien kein reṃṃan im rūkaki ro rej jined im jemād. Im ñe ij jelkuṇ naaj meḷeḷe gospel ke, im ñe enaaj jeḷā eḷapḷọk, ij jab ba bwe ijeḷā, eban jeḷā e. Gospel ke ar jino ilo New Testament. Kōnke ñe kwōnaaj lale ilo Old Testament, kwōnaaj lale ilo New Testament ke ejjeḷọk kwaḷọk kōn naan in gospel. Ekar pād wōt ilo Sam ko im Genesis, jān ba plan eo an Anij an kar likūt Iv im Adam, ak ear jab kwaḷọk kōn gospel. Im elōñ bōran meḷeḷe ilo gospel. Ilo ad bar katak kōn gospel ke, kwōnaaj lale ilo Old Testament, ilo New Testament, ej kwaḷọk ke Matthew, Mark, Luke, John, raar āinwōt represent e gospel. Eḷap an kar represent e, kōnke raar kwaḷọk kōn etan Jisōs. Im emaroñ kōpeḷḷọk juon pija ilo kōḷmānḷọkjeṇ kein ad ke gospel ke ej āinwōt ad ippān doon kōn etan Jisōs. Amen? Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ ba juon in doulul in gospel. Kōnke ejjab baj ña otem kōrā ippa. Ak kōmro im ajri rein nejimro im kōmij meḷeḷe element juon, pād ṇe juon baaṃle rainin. Ejjab pidodo. Amen? Im jar wōt ñan family in. Ej lōñ wōt nejimro rej kain ṇe, kappānpān wōt ak Anij ej ba, koṃ lelōñḷọk utiej im nōbar. Im ña eo, kōn eo Anij eo, ej ippān tok an armej ñan lọmọọr. Ejjab kōjro, im ejjab kōn jabdewōt. Ak ej ba, jen lelōñḷọk utiej im nōbar. Bwe Anij eo ej lelōñtak, ej ippān tok an armej. Im elōñ iien, bōlen koṃ eo jejjab meḷeḷe, pād im jutak likin rūkaki in, koba kōrā rūkaki in im chairman rein, ilo juon eo me raar kūr ñan ijin. Ilo pād ijin im leḷọk kabuñ im utiej ñan Anij iien otemjej ke ejjab kōnke ña. Ejjab kōnke enaaj kōj ak wōt Jetōb. Ak eḷapḷọk ilo meḷeḷe in. Kōnke ña ij kwaḷọk aō witness e ro nejū. Im ro enaaj nejū me rej jeḷā kōn lọmọọr. Amen. Kōnke ej ba jen lelōñḷọk utiej im enaaj ippān tok an armej ñan lọmọọr. Im ij kaṃṃoolol Anij kōn ḷaddik rein meñe jet ro me family in ej jerbal wōt ippāer. Im elōñ ajri ro, elōñ teenager ro. Ejjab jeṃḷọk ad, āinwōt an rūkaki in tōpar katakin kōj. Bwe ilo ad kwaḷọk juon ak ruo naan, ilo ad katakin er, kōpeḷḷọk naan eo an Anij ñan er. Ej ba emaroñ jab kiiō, emaroñ jab ilju. Ak men eo aorōk ke, kōnke eñin ej gospel. Amen. Elōñ rej nuknuk mouj, elōñ rej white jān lōñ ñan laḷ, ḷak gospel in laḷ ko, koṃ lawyer. Rej juut mouj jān lōñ ñan laḷ, ḷak wiik in laḷ, gospel in laḷ, koṃ lawyer. Erro lo ṃōkan ṃōn ri Meksikō me rej ba Island Park, rej pād ippān ṃōkan. Amen. Kōnke ejjab gospel arro nuknuk mouj. Paul ej ba ilo lōta kein an ilo Jerbal ej ba, rainin jejjab bar mour kōn ta eo me kien eo enaaj kaṃōṇōṇō būruon armej. Ej ba eḷapḷọk kōjro mour kōn ta eo Anij ekōṇaan ñan mour kein arro. Im ij kōḷmānḷọkjeṇ gospel. Kōnke eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn wa in im irooj ro. Amen. Ak eḷapḷọk jen kaṃṃoolol Jisōs im kaṃṃoolol Anij. Bwe ñe en kar jab plan of salvation, eban kar wa eo. Ñe en kar jab plan of salvation, ñe Anij en kar jab letok nejin bwe en mej ioon debwāāl, bwe en jab tepḷọk ñan naan eo. Gospel ear jab an ri aelōñ ko, ear jab an ri Ṃajeḷ. Amen. Gospel ear jab kōjro an ṃōn doon. Amen. Ak ālikin ta, ālikin mej eo, ālikin ḷotak eo. Im men eo kōjro en kaṃṃoolol kake kōn mej eo, kōn ḷotak eo, kōnke blessing kein emaroñ uwaak gospel. Amen. Kōjro tok eṃṃan. Amen. Ak eḷapḷọk kōjro en kōjro tok kōn family ko arro. Kōjro en kōjro tok kōn jerbal eo arro. Kōjro tok kōn kapit eo an Anij ippārro. Hallelujah. Kwe eo juon men lukkuun kajjien kabūroṃōj eō ñe jej itok im celebrate gospel. Āinwōt kar kaṃṃoolol Anij. Amen. Jeḷāṃḷọk wōt in piit im bōk lake. Jeḷāṃḷọk wōt in white jān lōñ ñan laḷ. Ak men kein Paul ej ba, eṃōj aer mej jāni. Amen. Ilo ijellọkin ad itok im kabuñ ñan Anij im ba, Jisōs koṃṃool. Jej jino alin kabuñ eo, iar lukkuun kaṃṃoolol Anij. Kōnke eñin ej gospel. Armej ro an Anij ejjab ñan rūkaki. Ejjeḷọk kapit in kwaḷọk ippa. Ak ta eo Anij ej ba, men eo eṃṃan, kwōj lo ke eṃṃan im kwōn kōṃṃane. Amen. Eḷap ad kaṃṃoolol Anij ñan rūkaki rein, jined im jemed. Bwe raar jab bwilōñ kōn gospel in. Eñin ej real gospel. Ñe ear jab bwilōñ kōn tikōn Kaiko, eban kar tikōn Kaiko. Tikōn chairman in, eban kar tikōn Kaiko. Eban kar tikōn chairman in. Jeban kar koba ippān doon. Koṃij ke meḷeḷe ta eo ij ba? Eñin ej gospel. Im ikōṇaan ba ta? Happy gospel. Hallelujah. Eo kōmij ad. Eñin eo ta ba? Kwōjeḷā ḷọk riiti. Kōmeḷeḷe kōn men in gospel. Jemeḷeḷe kōn ia eo me naan eo ear itok. Juon ri-kaḷoor kwaar kwaḷọk naan in. Ejjab bar rūkaki rein ad wōt me Anij ear kōjeraaṃṃan kōj kōn language in. Joḷọk bōd bwe in bōk ippān eba. Kajjitōk eo in kiiō. Kaṃṃoolol Anij bwe jemeḷeḷe kōn gospel. Jemeḷeḷe kōn rūtto in gospel. Ak kajjitōk eo in kiiō. Eḷmen joñan rūtto in gospel ilo būruōṃ? Kōjro ej pād wōt im ke lelulu. Kōjro ej ke pād wōt im abwilleḷọk? Amen. E, eñin ej gospel. Kōjro ej ke pād wōt im pād give up? Kōjro ej pād wōt im lokjak. Kōnke ñe gospel in ej rūtto ippārro, im men kein reban bōk jikierro. Ine epaak aṃ kwōle im aolep men kein reban dāpij kōjro jān arro pād ilo ṃōn jar in im ba, Irooj koṃṃool. Hallelujah. Woo! Eḷap aō eṃṃakūt ñe kab ke armej ñe ej itok ñan eñ gospel. Kōnke ejjab eṃṃanḷọk jān ro jet. Ak ij kaṃṃoolol Anij. Kōnke Jisōs ej ba ear pād jān jinoin, iññā, eṃool. Ak gospel ear waḷọk kōn Matu, Mak, Luk. Kaṃṃoolol Anij bwe elōñ gospel ilo Palestine. Elōñ Matu ijin, elōñ Mak ijin, elōñ Luk ijin. Jet ro ṃōk raar pād wōt im dāpij Anij. Bwe jen maroñ in ippān doon ilo jerbal in an Anij. Hallelujah. Amen. Happy gospel. Happy gospel. Happy gospel. Amen. Eṃōj eo ṃōk bōlen ekwōn jar eo an Anij eṃṃan. Hallelujah. Hallelujah. Eḷap aō kaṃṃoolol Anij. Juon eo naan ej likūt ṃokta jej ba happy. Ṃōk gospel. Kōnke lowaan package in gospel an Anij ke, ṃōttan men ko eḷap ilo aer ke, ej ṃōṇōṇō. Lañlōñ. E? Lañlōñ eo ej letok ñan kōj. Ej ba en juon jān lañlōñ eo in kab eo ej lewōj. Lañlōñ eo lowaan package in gospel in an letok Jisōs nejin bwe en mej kōn kōjro. En juon jān lañlōñ eo me in kab ta eo ej lewōj ñan kwe. Amen. Praise the Lord. Ñe kwōmeḷeḷe gospel kwōban bōjrak im ba, Irooj koṃṃool. E, kōnke gospel ejjab Morning Star. Gospel ejjab ñe ej rūtto men eo. Gospel ej Jisōs. Gospel ej naan eo eṃool. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kaṃṃoolol Anij bwe ñe naan eo en kar jab mour, family in eban kar jutak ijin. Hallelujah. Eḷap aō kile chairman in im rūkaki in im kōrā in rūkaki in im aolep member in lowaan ṃwiin. Ij ba ña ij kōmata ije bwe iñak in ike ioon gospel in laḷ. Ijjab jeḷā. Jejeḷā ke nana ej lōñḷọk. Nañinmej kein reidik rej pād ippān. Metak ri ia eḷapḷọk wōt. Ak ejjab jeṃḷọk im Anij koṃṃool. Kōnke kar kōn plan kein rej itok jān kwe. Im ke gospel in ad ej jab mejiki. Gospel in ad ej jab būroṃōj. Gospel in ad ej jab buwak. E, kwōmeañ roñ alen ba, inuwe jet ḷak ad ri minit. Kōnke ñe en kar jab rūkaki in im kōrā in rūkaki, ñe en kar jab armej in inuwe jet im ḷak ad ri minit. Kōjparok ilo men kar jutak wōt ñan rainin. Amen. Im ilo jetōb bwe ilo ijin im keememej aṃ ioon men ko reppen. Ak kōn aṃ ilo ijin ippān juon real God, rainin kwōj jutak wōt. Amen. Hallelujah. Woo. O, eḷap aō ta ṇe ṃōk. Eḷap aō kaṃṃoolol rūkaki rein, jined im jemed bwe jet ro me eḷap aer kar kate, kajjitōk, kajjitōk im pād eo ñan rainin. Amen.